الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. الحمد للہ، اینو نن مدینہ منورہ، مسجد نبوی اور روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا حاضری آن پد مسجد قباء نا زیارت آ بسنن۔ دا مسجد قباء مسجد نبوی آن 3 میل نا فاصلہ غاٹے۔ دا علاقہ ءِ عالیہ اور قباء بھی پارہ تہ۔ دا مسجد قباء اسلامی تاریخ نا اولیکو مسجد ءِ۔ دا مسجد قباء نا بنیاد ءِ تینٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تینا دوتے اٹ تخاتہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام مزدور آن بار تینٹ دانا تعمیر ٹی حصہ ہلکنے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائفے، من تطهر في بيته ثم أتى مسجد قباء فصلى فيه صلاة كان له كأجر عمرة۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، ہرا بندغ اراغان وضو کرے، دا مسجد قباء غا بس، ارا رکعت نفل نا خوانا، تو اودے اسہ عمر اسے نا ثواب ملیک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا ہمیشہ ہندا معمول اسکہ کہ ہر ہفتہ نا دے فجر نا نماز ءِ مسجد نبوی ٹی خواننگ آن پد اشراق نا نفل آتے مسجد قباء ٹی بسکہ، خواناکہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وختس پیدل بسکہ، وختس سواری آ بسکہ، اور صحابہ کرام آک اوڑتون اوار برسا کریرہ۔ اینو ہم اہل مدینہ والاک ہفتہ نا دے آ مسجد قباء غا ہمو طریقہ اٹ بریرہ، ہرا طریقہ اٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسکہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نا ہم ہندا معمول اسکہ کہ او بھی ہر ہفتہ نا دے مسجد قباء غا بسکہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتہ نا دے آ انت اسے کن مسجد قباء غا بسکہ؟ علماء آک فرمائفرہ کہ دا خاطران کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ اہل قباء والا تون بھاز محبت اسکہ۔ ایلو دا خاطران کہ ہرا مسجد نبوی آ جمعہ نا نماز کن بننگ کتوسہ تو اوفتا معلومات کننگ کہ بسکہ۔ خلفاء راشدین آک ہندا سنت آ سختی اٹ عمل کریرہ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائفے کہ اگر دا مسجد قباء نا بجائے صنعاء یمن ٹی مسکہ تو کنے اللہ نا قسم ءِ، ای ہمیڑے یعنی یمن ٹی ہناٹہ، ہر ہفتہ غا حاضری تسٹہ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرمائفے کہ کنے ارا رکعت مسجد قباء ٹی خواننگ بھاز دوست بریک۔ داسہ ہم مسجد نبوی آ حاضری تروک آتے ہم ننا ہندا نصیحت ءِ کہ مسجد نبوی نا قیام ءِ تینکن اسہ غنیمت اس سمجھبو۔ ہر دے مسجد قباء غا حاضری ایتبو، نماز خوانبو، عمرہ نا ثواب ءِ حاصل کبو۔ خصوصاً ہر ہفتہ نا دے ئنا ہننگ نا اہتمام ءِ کبو۔ اتباع سنت نا خاطران وخت وخت پیدل ہم مسجد قباء غا حاضری ایتبو۔ دا خاطران کہ کئی بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء غا پیدل حاضری تسنے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا اتباع ٹی ہزارہا صحابہ غاک و تابعین آک حاضری تسنو۔ اینو نا دا سفر ٹی کنتون اوار کنا محسن، ننا سندھ و بلوچستان نا مشہور انگا خطیب حضرت مولانا سائیں علی شیر براہوئی صاحب شکارپوری اور ایلو کنا بھلا مار امداد اللہ مینگل ءِ۔